Ok, mashallah, mate kaŋ cine araŋ di wane ɲa fo si no wane go ga hã, a ne i ma cabe ni se mate kaŋ cine ni ga te kaŋ ni ga wane TikTok konto da ni ga wane CapCut daŋ care ga. Nin kulu kaŋ go ga goy TikTok ni gonda CapCut ni wane portable ra, ni hima ga ni daŋ care ga. Zama ifo se, template no kaŋ ni ga di TikTok ra kaŋ i ga ne ni se try to use it to CapCut, ni ma du ga goy day normal, a ma si naŋ problème kulu. So mate no ni ga te, hari sintina kaŋ ni ga te, da ni gonda iPhone no wala Android no go ni se, da ni ga ba mo da ni sinda CapCut ni wane portable ra. So ni ma furo wane Google Play Store ra ya-cine mate kaŋ cine ni go ga di. Za ni to ga furo wane Google Play Store ra, mate no ni ga te? Ni ma hantum CapCut. So mate kaŋ cine ni ma hantum CapCut, en même temps ni ga di a nga ne ya-cine mo haray wane, ni ma click a boŋ ma a gorandi. So waati kaŋ cine ni gorandi ga ban ni wane portable ra, mate no ni ga te? Hay fo kayna fo no, ni ma furo ni wane CapCut ra ya-cine. Da ni furo wane CapCut ra, so mate no ni ga te? Ni ma guna no-din beene naŋ kaŋ ni ga di boro day sohõ go, ni ma click a boŋ. En même temps da ni click a boŋ, ni ga di a kande ni se option ya-cine, ni ga di neewo naŋ kaŋ i ga daŋ ni se log into TikTok, ni ma click a boŋ ya-cine. So da ni click a boŋ ya-cine, ni ga di a kande ni se mo haray ya-cine, ni ma hin suuru kayna. So ni ga hin suuru kayna, a ga windi ni se ya-cine, ni ma hin suuru, network wane no. So ya-cine, so a ga passe, ok. Ok, ok, ok. Ok, mashallah, ni ga di ka kande ni se ya-cine. So da a kande ni se ya-cine, mate no ni ga te? Ok, mashallah, mate kaŋ cine ni ga te wo, so mate no ni ga te? Ni ma ka neewo. Ni ma cliquer neewo, favorite hayo wane, i kulu hayo, i kulu marganta, ni wane favorite video, i kulu marganta, ni ga hin ga ni gisi ni wane hayo ra, bouton, i kulu marganta, da ni ga ba ni ga fay da, da ni ga ba ni ga ni tunandi. So ni ma ka neewo naŋ kaŋ a ga daŋ ni se continue, ni ma cliquer a boŋ ya-cine. So, iri ga bay kaŋ TikTok wo, nga nda CapCut wo, i kulu marganta Chine borey wane no, yaadin ga i ga goy care banda normal kaŋ ga naŋ a ma sinda masala fo kulu, a ga kamaata nda ma i dake. So, da ni na ni continue, ni ga di a ga kande ni se windi yaŋ ya-cine, en même temps ni ga di a ga cabe ni se successful, a ga kande ni wane TikTok wo wane maayo kaŋ ni na kotanda, ni ga di a ne naŋ kaŋ araŋ di i daŋ beene Zarma Tech TV. So, iri wane konto kaarama boŋ day no. Inshallah, mate kaŋ cine ni ga te kaŋ te no, a ga kamaata nda mo ma te, zama a ga ni gaakasine ni wane video montage yaŋ ga, video kulu kaŋ nda favorite son, musique yaŋ kulu kaŋ ni gorandi ni wane TikTok ra, en même temps ni ga ye ga du ni wane CapCut ra, inshallah. Ne mo no ay ga ne araŋ se assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da Irkoy te video ra ni du fahamay, ni du a ra beene, ni ma si dinya nda video like yaŋ da partager ni wane ɲa fo si ne no, kaŋ ga naŋ bora kulu marganta ma di wane, i ma nafa nda.